Chéen jóok'ken xíimbal tu'ux yaan k'áaxo'obe', cuando salgo a caminar donde hay selva, jach ku máan ki'imaktal in wóol, me contagia de alegría. Ba'axten a tukultike'ex beyo'? ¿Por qué creen que es así? Men chéen a wil le k'áaxo'obo', porque cuando ves los árboles, u ya'axilo', u síis óolilo', lo verde y lo fresco, ku ki'imakkúuntik u yóol máak, te contagia de esa alegría. Tu k'abo'obe', en las ramas, ta wu'uyik u k'aay le ch'íich'o'obo', escuchas el trinar de los pájaros. Le je'elo' jach ku máan ki'imakkúuntik in wóol, eso me contagia muchísimo de alegría. La'tene' k'áaxo'obo', por eso la selva, jach k'abéet u kanáanta'alo', por eso se deben cuidar. Chéen ba'ale' je'elo', máax ti' u taalbal, ¿de eso de quién depende? Ti' teech, ti' teech, mix ti' máak u láak', de nadie más. K'a'ana'an a kanik a kanáante'ex. Le je'elo' wa ka k kanáanto'obe', si eso los cuidamos, yaan u yilik xan k paalale'ex, lo van a ver nuestros hijos. La'tene' kin páayt'antike'ex ka kanáante'ex, por eso los invito a que los cuiden. In k'aaba' José Javier May Chan, mi nombre es José Javier May Chan.